Malang nasib yang dialami Andika yang balik di Jalan Abikusno Cokrosuyoso, Kertapati, Palembang, sudem jadi korban penggelepan motor oleh kawannyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Niat ati minjemi motor samo kawan, idak taunyo sudem dibawak belari. Inilah yang dialami oleh Andika yang balik di Jalan Abikusno, Kertapati, Palembang. Atas kejadian tersebut, korban yang direwangi keluargonyo datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bermula pelaku Acol yang minjem motor korban dengan alasan nak ke rumah keluargonyo. Pas ditunggu korban, idak taunyo pelaku sudem melarike motor tersebut. Sempat ditelepon oleh korban, cuma nomor HP pelaku idak aktif. Korban jugo nanyo samo keluargo pelaku, cuma keluargonyo idak tau keberadaan pelaku. Atas kejadian tersebut, korban kehilangan motor kesayangannyo merek Honda Genio BG 6198 ADK dengan total kerugian diperkiroke sebesak 12 juta rupiah. Motor kito biso ilang tu cak mano ceritonyo, Kak? Dio dipinjemnyo ke rumah bibiknyo. Nah, siapo yang minjem itu, Kak? Moniko Saputra, alias Acol. Oh, kenal kito samo wongnyo, Kak? Yo kenal. Minjem tu ngapo, Kak? Nak ke rumah bibiknyo, ngomong ado yang nak ke bibiknyo. Dio tu dak balik-balik sampe sekarang. Nah, kito nunggunyo tu berapo lamo, Kak? Sampe nunggu lah dua hari. Katek iktikad baik. Hari Sabtu kemaren kan, iyo. Sampe nunggu kan, hari Senin ini lapor tu kan. Iyo. Kito sempat ke rumahnyo dak, Kak? Idak. Dak sempat ke rumahnyo. Iyo. Keluargonyo kito tanyoi apo cak mano? Dak tau kalu ini keluargonyo dak perlu ado dah ni. Oh, dak katek keluargo lagi. Iyo, dio rumah yang jago barang ni katek sepi. Iyo. Wongnyo memang lah sudah biaso apo, Kak? Jadi iyo, cak gawenyo. Iyo, gawe dio tu main tu lah. Gawe dio tu sebenarnyo apo dio, Kak? Dak katek gawe. Pengangguran. Jadi nipu-nipu cak inilah apo? Iyo, Mak ini laporan korban sudem diterimo oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjuti oleh unit Ranmor Polrestabes Palembang. Suryadi, Pal TV.